Ҳаҭыр зқәу аколлегацәа, иахьа Жәлар Реизара ахыбраҿ имҩаԥысуеит акомитет еилатәара. Акомитет еилатәарахь иахьа иааԥхьоуп аԥыза-министр, Аҩныҵҟатәи аусбарҭа аминистр аиҳабы Киут Роберт Витали-иԥа, апрокурор хада инапынҵақәа назыгӡо Ҭарба Руслан Борис-иԥа, Аԥсны Ашәарҭадаратә маҵзура инапынҵақәа назыгӡо Чичба Алхас Анатоли-иԥа. Ҳаҭыр зқәу аколлегацәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьатәи аизаразы. Иахьатәи аизара мҩаԥысуеит Жәлар Реизара арегламент инақәыршәаны, аилагара ҟамҵакәа аҳәара ҟасҵоит азҵаарақәа аҭак ишахәҭоу, арегламент ишаҳәо аилатәара мҩаԥаҳгарц. Иахьатәи аиқәшәара зызку, хықәкыс иҟоу азҵаара хәыҷык сналацәажәар сҭахуп. Ишыжәдыруа еиԥш, декабр мзазы ицаз ашықәсазы Аԥсны жәлар ахыбраҿы акомитет еилатәара анымҩаԥысуаз, Аԥсны жәлар адепутатцәа рыбжьара иҟалаз аимак иахҟьаны иҟалеит аиҿахысра. Аиҿахысра иахҟьаны дҭахеит Аԥсны жәлар депутат Голанӡиа Вахтанг Владимир-иԥа. Ахәра иоуит Кәарҷиа Кан Валери-иԥа. Ацәгьара ҟазҵаз ихаҭара шьақәыргылоуп, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Харазиа Адгәыр Рафеҭ-иԥа. Иахьа ишаҳдыруа еиԥш, аусурақәа мҩаԥысуеит, амчра структурақәа имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аусурақәа, аус ацәгьоура иҟалаз инадҳәаланы. Убри аҟнытә иахьа инырҵауланы, инарҭбааны ҳалацәажәар ҳҭахуп. Иахьа, ишаҳдыруа еиԥш, хәымз инреиҳаны ицахьеит, ҵит абри аҭагылазаашьа ҟалеижьҭеи. Убри аҟнытә амчра структурақәа имҩаԥырго аусурақәа иҵегьы ҳауаажәлар ираҳартә еиԥш, адепутатцәа ираҳартә еиԥш, инырҵауланы ааҭгылара азыҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит.